السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ئمڕوو باس کەین لەسەر قەضیەی عاشورا و تەئثیری قەضیەی محەڕەم بصورەی عام، قەضیەی ئیمام حوسێن علیه افضل الصلاة والسلام و ئەهل بەیتی و ئەصحابی و تەئثیری لەسەر شەباب و هەرزەکار و شابات دێتەگانیش. قەضیەی تەئثیر، وەتی باس کردی بە نەموزەجە چین بوود، نەموزەج و قدوە و نەموزەج چین بوو، حەلەقەیگی چی؟ ئەی نەموزەجە ئیمە چین فێری بووین، چین فێر بووین لەلی؟ ئیمە وە تەعەلوم و فێربوون و فێرکردن و علم نەفس، یەک جۆر نییە فێربوون. ئیمە دائیمەن وە مجتمعمان ئەو گشت رێزمەرا، بینەرەکان، یعنی ئیمە لە خۆمانە تەعەلوم بە شێوەیەک عام یەک جۆرە، ئەو یەک تەعەلومە. نەخێر، تەعەلوم ئەو فێرکردن سێ جۆرە، سێ شکڵە. ئیمە وە علم نەفس تەقسیم کریایە، تصنیف گەرا لە علەما، یەکی لە علەما نەفس تربەوی تصنیفی کەدەرا سێ جۆر. یەکم جۆر تەعەلوم معرفیە، دووم جۆر تەعەلوم نەفس حەرەکیە، سێم جۆر خوەی تەعەلوم وجدانیە. تەعەلوم معرفی هەر فێرکردنی و فێربوونی، یعنی چاشینی، ئیمەش بە چاشین بوون و کوردی خۆمان و فەیلی شمە پی چاشی، چاشین یا نەچاشین، و سۆرانیش بە فێرکردن و فێربوون. هەر فێرکردنیک متعلق پەیوەندی بوود لەگەڵ وەل دەماغ ئینسان، لەگەل ذاکرەی ئینسان، لەگەل بیرکردنەی ئینسان، ئیمە ئیشن cognitive، یعنی تەذەکر معرفیە. معرفی هەر چشتیک تعلق بدوە معرفی، ریاضیات، زمان، ئەی مەسەلە، هەر چشتیک بخوەنیدەی، ئەو بشنەفیدەی و دووبارە ئعادەی بکە یا دووبارە تەطبیقی بکەیدن، ئێمە ئیشمە پی تەعەلوم معرفی. یعنی هەر تەعەلومیک رەبطی بدوە مخ و دەماغ، ئێمە ئیشمە پی تەعەلوم معرفی و علم نەفس بلوم ئەی تصنیفە کردیە. دووم جۆر لە جۆرەگان تەعەلوم، ئیشنە پی تەعەلوم نەفس حەرەکی. هەر فێرکردنی و فێربوونیک، چاشینی، چاشینی بەشەر، تعلقی بدوە حەرەکەی ئینسان و جەستەی ئینسان و عەضەلات ئینسان، ئیمە ئیشمە پی نەفس حەرەکی. طبعا ئەکید خوەی علاقەیەس وە دەماغ و خەلایا دەماغ و ئەی تەعەلوم. هیچ نیە لای ئینسان ئەگەر گشت ئینسان عبارە عن خوەی مخیگە متحرک، عقلیگە متحرک. ولکن ئەی تەعەلومە، ئەی تەعەلومی تعلقی بوود وە حەرەکەی ئینسان و شێوەی حەرەکەی ئینسان و تەحەرک ئینسان، ئیشمە پێ التعلم، ئەو بلومشتە پێ التعلم الحرکی. یعنی وەک نەجاری، فێربوون نەجاری، فێربوون ریاضە، تۆپ تۆپان وازی کردن، فێربوون حەدادی، فێربوون ملاکەمە، ئەی قەضایەیە، ئەی تعلم نیسین، ئەی تعلم هەندەسە، رەسم، ئەی مەسالە گشتە پی هەر چشتی متعلق بوود وە عضلات ئینسان و حرکات ئینسان، گشتە پی تعلم نفس حرکی. سێم جۆر لە جۆرەکان تعلم، خۆیکی گرنگترین جۆرە، چنیک تەرکیز کەن دول ئەوروپا، چنیک تەرکیز کەن ئەم العلم و ئەم ئەی مەسالە، لکن تەئکیدیان لەسەر تعلم وجدانی. ئەی جۆرە، جۆرە سێی بەگەسکی گرنگە گەسکی، ئیمە توی بربطی بکەیم وە قەضیە عاشورا و قەضیە محرم. خوەی تعلم وجدانیە. تعلم وجدانی گشت ئەو چشتەیلە کی تەئثیر کەنە من وجدان ئنسان، وجدان مراهق، ضمیر مراهق، ئەخلاق مراهق، یە گشت ئیشنە پی چە، تعلم الوجدانی. ئەو الصنف الوجدانی لە ئەو جۆرە تعلمەگە، جۆرە تعلمەگە وجدانیە، جۆرە وجدانیەگە لە جۆرەگانی تعلم. جۆرە وجدانی خوەی ئەوەس کی پەیای ضمیر، وجدان و قیەم و عادات و تەقالید و دین و گشتی زەرع کەت لای ئنسان و بالذات ئەکثەر کەس تەئثر کەد وە ئەی لاینە و خوەی هەرزەکارە، مراهق و مراهقە. خەیرترین چشت، خەیرترین قەضیە، خەیرترین مەوضوع و مواضیع لەکی لە ئادەم علیه السلام تا ئیسا خوەی قەضیەی ئیمام حسێنە و ئەهل بەیت ئیمام حسێنە. چین زەرع کەن وجدان و ضمیر و عاطفە و حب و جمیع جوانب عاطفەی ئنسانی خەیر خوەی وە قەضیەی ئیمام حسێنە و عائلەی ئیمام حسێنە و مناڵەگانی ئیمام حسێن و ئەصحابی ئیمام حسێن. فەئیذەن کی دیریم لە ئەی نەموزەجە گەوراتر و بەرزتر وەک ئیمام حسێن، وەک ئەصحابی ئیمام حسێن، وەک ئەولادی ئیمام حسێن، وەک عائلەی ئیمام حسێن، نەموزەج بوونەرا هەرزەکار کی هەرزەکار ئقتدا بکەدە پیان. ان شاء الله حەلەقەی تر تەواو بابەتەگە کەین. خوا حافیزتان کەم.